Atuagaaraq Erfalasorput, kattuffik Erfalasorput sulissutiginnittoralugu 2007-imi saqqummersinneqarpoq. Nunatta erfalasua taaguuteqartinneqartoq Erfalasorput ulluinnarni nalliuttuni ullunilu allani immikkut amuneqassatillugu qanoq atorneqartassasoq atuagaaqqami atuarneqarsinnaavoq. Erfalasutta atorneqartarnissaa pillugu atuagaaraq suliarineqarmat suleqataavoq Akaaraq Samuel Olsen. Erfalasorput pillugu peqatigiiffeqarnermi kattuffeqarnermilu ukiorpassuarni suleqataasimasoq. Kisimiillunga suliarinngilara kisianni tassa qangali erfalasortaarattali taanna maqaasineqarsimavoq qanoq atorneqartariaqarneranut maleruagassanik peqarnissaq. Taannalu ukiorpaalunni eqqarsaatigisimavarput kattuffillu maanga Sisimiunut pimmat, taassuma atuagaaqqap uuma naammassiniarnissaa uagut suliarisimavarput Sisimiuninngaanniit. Pisariulaarsimavoq assitalersortariaqarami aamma. Taavalu aamma soorunami allanneqartariaqarluni. Tassalu uagut nammineerluta taanna kattuffimmi suliarisimavarput. Inuit assigiinngitsut aamma suleqataalaallatsiartarsimapput. Tassanilu aamma aallaqqaataani allattorsimapput kikkuunersut inuit aqqat allassimallutik suleqataalaarsimasut. Kisianni oqaasertaasa allannerit tamaasa, tamangajaasa, ima oqaraanni. Uanga suliarisimavakka naammassillugulu, taavalu allallugit soorunami. Taavalu tassa taanna siulersuisuunerit akuersissutigimmassuk saqqummersinnissaa aamma sulissutigisimavarput. Aammalu taanna 2007-imi tassa naammassineqarpoq. Atuagaaraq taanna aningaasaliisartunit, assigiinngitsunit aningaasalersorneqarluni saqqummerpoq. Taavalu isumaqarpunga 12.000-inngorlugu naqitertinneqartoq. Taamaasillunilu nunatsinni illunut tamanut agguaanneqarluni akeqanngitsumik. Tassa imaappoq illut taamanikkut tamarmik tunineqarput, taavalu tassa erfalasumik atuisinnaanerminnut qanoq isillutik, qanoq iliortassanerlutik. Tassani malittarisassanik, imaluunniit najoqqutassanik, taama taagaanni pitsaanerummat najoqqutassanik peqalerlutik. Tassa kaasarfimmiorineqarsinnaavoq, nassarneqarsinnaavoq, inikitsunnguuvoq, mikisunnguuvoq aamma. Aamma atuaruminartuuvoq, taama oqartariaqarpoq. Kikkulluunniit atuarsinnaasut atuarsinnaavaat taamaalillutillu qanoq isillutik erfalasorput atussanerlugu paasisaqarfigisinnaallugu. Tassalu taanna anguniagarput qujanartumik taamanikkut anguarput. Kisianni soorunami amigaateqarpoq suli, oqaatigisinnaavara taanna. Soorlu massakkut pissutsit taama naalakkersuinikkut nunatsinni allanngoriartorput. Nunatta inuisalu nammineeriartornerat, namminersornerat aammalu namminersorusunnerat alliartorpoq. Aammalu erfalasutta atorneqartornera siammariartorpoq. Soorlu umiarsuit qanoq isillutik atussaneraat erfalasorput. Tassani allassimasoqanngilaq. Tassalu tullianik immaqa saqqummersitsisussat tamakku isumagisariaqassavaat nutaamik atuagaaraliussagunik. Nunat naalagaaffiit aamma naalagaaffinngorsimanngikkaluartut erfalasoqartarput, erfalasoq inuiattut ilisarnaatigisarlugu. 1985-imi juunip 21-ani nunarput erfalasoqalerpoq. Ilusissaanik titartaasoralugu Thue Christiansen erfalasoqalernerlu inatsisini ilaatinneqartarpoq aamma nunarput erfalasoqalermat. Dronningip atsiugaanik inatsiseqarpugut inuiaat kalaallit erfalasuat pillugu. Tassa kunngi atsiugaqarpoq inatsimmik taannalu pigaarput. Tassanilu aalajangersagaapput assigiinngitsut tuniniaanermi inuiaat allat atorsinnaanngilaat tuniniaanerminni. Aamma tassani allassimavoq inatsimmi. Taavalu aamma inatsisartut inatsisiliornikuupput erfalasorput pillugu. Tassani allassimapput erfalasutta uuttuutai. Taavalu qalipaatit suut atorneqassasut. Tassalu aamma nalunngilarput titartaasup erfalasutsinnik ilusilersuisup qanoq ilusilersimagaa aammalu ilutsit taakku erfalasumi tassaniissasut. Aalajangersagaapput uuttuutit aalajangersimasut. Erfalasut soorunami ima ilai mikisuusarput, ilai annerusarput, angisoorujussuusarput ilai. Taamaakkaluartoq. Tassa uuttuutit tassa aalajangersarneqarsimasut pinngitsoornatik erfalasuni malinneqartussaapput. Erfalasuliortartullu tamakkua maleqqissaartartorujussuuaat mersortartut. Erfalasorput qaqugukkut pisortatigoortumik amuneqartassanersoq aalajangersagaqarpoq. Ullut erfalasulerfissat tassa naalakkersuisutta aalajangersortarpaat suussanersut. Tassani allassimasut ilagaat inuiattut ullorsiorfipput ulloq 21. juni erfalasulertassasugut imaluunniit naalagaaffiup imaluunniit pisortat suliffeqarfii erfalasulertassasut. Tassani allassimaneq ajorpoq uagut immitsinnut taagut inuinnaasugut erfalasulertassasugut aamma. Kisianni pisortat suliffeqarfii taamatut peqquneqarput. Erfalasulertassasut 21. juni. Ullorsiorfipput inuiattut. Tassani erfalasulerfissani ulluni naalakkersuisut aalajangersagaanni allassimapput taakku nalliuttut pingaartut. Soorlu poorskit pinsi juullikkut erfalasulerfiusassasut. Tassa naalagaaffiup imaluunniit pisortat suliffeqarfiini taamatut peqquneqarput. Kisianni allassimasoqanngilaq soorlu oqartugut uagut inuinnaasugut erfalasulertassasugut. Kisianni ileqqoraarput tassa immaqa ataqqinninnermik patsiseqartumik sapaatit erfalasulerfigisarlutigit. Aammalu taamatut nalliuttut. Tassa inuit kikkulluunniit namminneq aalajangigassaraat taanna. Erfalasulissanerlutik, erfalasulissannginnerlutilluunniit. Peqqussutini, malittarisassaniluunniit, inatsisiniluunniit, kaajallaasitaniluunniit, naalakkersuisut aalajangersagaanni allassimasoqanngilaq. Inuinnaat erfalasulertarnissaannik taakkunani. Erfalasutta nalinginnaasumik erfalasulerfimmi amuneqartartup saniatigut erfalasoq katinngammi pigineqarsinnaavoq. Katinngallu qanoq atorneqartassanersoq ilitsersuutitalerlugu atuagaaqqami takuneqarsinnaavoq. Katinngat tassaasinnaavoq suliffeqarfiit katinngataat imaluunniit peqatigiiffiit katinngataat. Taannalu allatut malittarisassaqarpoq aamma. Malitassaqarpoq. Atussagaanni. Soorlu erfalasorput una erfalasulerfinnut nivinngartagarput allaffigineqaqqusaanngilaq. Qujanaq, taamaalluta katinngatilisaartut siuttoralugit massakkut oqaluffimmut ingerlaaqatigiinneq tullinnguuppoq. Katinngatit makku peqatigiiffiit imaluunniit suliffeqarfiit pigisartagaat ipuisigut tigumiartakkat. Tamakkua allaffigineqarsinnaapput soorlu peqatigiiffiit katinngateqartarput, peqatigiiffiillu aalajangersimasunik ilisarnaateqarsimagunik soorlu allappalaakkanik. Imaat, taava taanna erfalasumut ikkussinnaavaat ilisarnaatertik. Taanna inerteqqutaanngilaq. Akuerisaavoq. Taavalu katinngasisaarneq. Taanna inatsiseqanngilaq aamma. Imaluunniit aalajangersimasunik. Soorunami taakkua katinngatitaarniartut namminneq aalajangersinnaavaat qanoq iliuusissatik. Namminerluinnaq aalajangersinnaavaat qanoq iliuuseqarniarnerlutik. Imaat, naalakkersineqarsinnaanngillat qulaaninngaanniit aalajangersimasunik pissuseqaqqullugit. Kisianni nalornisoqartarmat uagut kattuffimmi atuagaaqqami allassimatippagut najoqqutassaasinnaasut. Imaanngillat inatsisaasut. Najoqqutassaannaammata. Nalornisoqarpallaaqqunagu qanoq atornissaanik najoqqutassiorsimavugut. Naqitami tassani allassimapput qanoq erfalasorput, ilaa, katinngat atorneqassasoq, atorneqassasoq. Soorlu assersuutigalugu oqaluffimmi ilisinermi soorlu nalliuttorsiornermiluunniit atorneqassaguni qanoq atorneqassasoq, qanoq atorneqassasoq malittarisassaliorsimavugut. Malittarisassat taakku malikannerlugit ingerlanneqartartoq nalunngilara. Aamma soqutigineqartartorujussuuvoq paasiniaasoqartarlunilu qanoq iliortoqassanersoq. Taavalu aamma peqatigiiffiit katinngatitaarniaraangata. Taavalu katinnga taanna tunniunneqaraangat aamma malitassannguanik, najoqqutassanik, allattukkanik, naqitami tassani najoqqutassiorsimavugut, taakkulu aamma malinneqartartut nalunngilakka. Sukkulluunniit katinngatitaartoqarsinnaavoq. Uagullu kattuffitsinni aamma isumagisarparput peqatigiiffiit imaluunniit suliffeqarfiit katinngatitaarusuttut uagutsinnut kattuffimmut piniarsinnaasoq, piniutitissinnaasorluunniit. Taavalu tassa piniarnera naapertorlugu nassiussisarpugut, nassiussuisarpugut. Kisianni akisugaatsiarput taanna. Katinnganuna erfalasortaa aammalu ipua akisugaatsiartut. Katillugit ilaanni 5000 kroner missiliorlugit akeqartarpoq. Taamaattullu tassa Danmarkiminngaanniit piniartarpagut. Taavalu tassa uagutsinnut nassiuttarpaat. Taavalu uagut amerlasuunngorlugit ilaanni arlalinngorlugit piniartaratsigit. Taamaalilluta akikillisaaffigineqartarluta, taamaalillutalu peqatigiiffiit imaluunniit suliffeqarfiit piniartut akikinnerusumik katinngammik pissarsissussinnaasarlutigit. Peqatigiiffiit aamma imaattoq qinerajuttarpaat inuiattut ullorsiornerput katinngatitaarfiginiarlugu aamma soorunami taama tamanna malinneqartarpoq aamma. Kisianni sukkulluunniit qanorluunniit ilinikkut katinngatitaartoqarsinnaavoq. Tassa katinnga tunniunneqaraangat aamma tassani atuagaaqqami allassimapput qanoq iliortoqartartoq, qanoq iliortoqarsinnaasoq, ima aalajangersimasuunngillat. Soorlu kikissanik kaassisoqartarpoq. Kikissat pingasuugajupput kaattagaat. Tassa nunarput pillugu, erfalasorput pillugu, taavalu aamma peqatigiiffipput pillugu. Soorlu taama peqatigiiffiusimapput. Tassa taakkua isumaqartinneqarput. Tassa taamatut, suu taama. Taakkua isumaqartinneqartarput. Suu. Erfalasorput atorluaqqullugu. Akaaqqap nuliatalu Helgap angerlarsimaffimmi silataani erfalasulerfimminni erfalasorput tulluusimaarutigalugu ulluni atorfissaani atorluartarpaat. Uanga erfalasutta atorluarnissaa pingaartittorujussuuara. Soorunami. Aamma kattuffimmi siulittaasuunikuugama ukiorpaalussuarni. Immaqa ukiuni 25 missaanni. Taavalu aamma atorluarneqarnissaa pillugu illoqarfitsinni maani Sisimiuniunerusoq. Aamma nersorinninniutinik atorluaasunut nersornaasiisarpugut. Taannalu aamma nuannarineqartarpoq. Aamma illoqarfinni allani taamaaliortoqartarnissaa inassutiginaqaaq. Kaammattuutigiinnarsinnaavara erfalasorput atorluartaqqullugu. Ilaasa innimigisaramikku ingasattorsuarmik soorunami innimigisassaavoq aamma kusanartumik pissusilersorluni atorneqartussaavoq. Tassani aamma atuagaaqqami taanna allassimavoq. Namilinnginnaq iluarisaannarmik pissusilersorluni atorneqartussaanngilaq. Kisianni tassa atorluagassaavoq. Taannalu atorluarneqarnissaa uanga kaammattuutigiinnarsinnaavara. Inuit nalliuttorsiornerminni sunilluunniit alianartumilluunniit pisoqarnerani ilaqutariinnaq aamma atorluartarniarlissuk. Aamma nalliuttorsiornerni assigiinngitsuni atorluartarniarlissuk sapaatini nalliuttunilu erfalasulerfiit ilaanni erfalasoqanngitsut takussaagaluartarput. Nuannissagaluarpoq aamma takullugu atorluaasut. Tassa inassutigiinnassavara uanga erfalasorput atorluartaqqullugu. Uummiuna perput. Taamaattumik taamak ateqarpoq erfalasorput.